ก็เบิ่งลมหายใจนี่แหล้ว นั่งอยู่เฮือน นอนอยู่เฮือน ก็เบิ่งลม เอาจอบเบิ่ง ซอมเบิ่งลมอะนะ สังหอมซอมเบิ่งบ้านเฮา แต่ว่าภาษาบาลีเพิ่นว่าสิกขติ ภาษาไทยว่าสังเกต บ้านเฮาเอิ้นจอบเบิ่ง จอบเบิ่งลม จอบเบิ่งความคิดเจ้าของ แค่นี้ได้ไปนิพพานได้นะ เมื่อกี้ก็พูดแล้ว นิพพานังปรมังสุขัง อยากฮอดนิพพาน มันสิฮอดสมบ่ คันมาจ่ม ฮะ มาจ่มเอา คือจังเฮานั่งอยู่นี่ ห้องอยู่นี่ เอา มานั่งอยู่ทางฝั่งนี่ โอ้ย จ่มอยากให้ห้องฝั่งนั้นมาหาเฮา มันสิมาสมบ่ เฮาบ่ย่างข้ามไป ฮะ แม่นบ่ มันสิสวดมนต์บทใดมันก็บ่มาหาเฮาเด้ เพราะฉะนั้นเฮาต้องย่างเอา คันน้ำเลิกก็พายเรือ ฮะ คันบ่มีเรือก็ลอยข้ามมันก็ได้ตัว มันจังสิไปฮอดฝั่งนั้น ฝั่งนิพพาน ต้องปฏิบัติเอา เฮ็ดเอา คันอยากเฮ็ด คันอยากได้นิพพาน บ่แม่นไปสวดเอา บ่แม่นไปวิงวอนร้องขอนะ คันบ่ย่างบ่ฮอด คือเฮาไปเฮ็ดนาจังซี่ล่ะ ไปนั่งอยู่เทิงเถียงนาเทิงตูบ นั่งคิดเอา มันสิแล้วบ่ บ่ลงดำนา บ่ไถนา กูสิดำไฮ่นั่น กูสิไถไฮ่นี่ มันบ่แล้วเด้ ก็ไปนั่งคิดอยู่เทิงเถียงนานะ เพราะฉะนั้น ธรรมใดๆ ก็ไร้ค่า ถ้าบ่เฮ็ด ฮะ เฮ็ดเอานี่จังหมู่เฮาเฮ็ดมื้อนี้นะ มันเป็นกุศลตั้งแต่ตั้งใจออกจากเฮือนแล้วล่ะ บุญสำเร็จด้วยใจ เพิ่นว่า ฮะ เจตนานั่นแหละคือกรรม มื้อนี้เป็นเจตนาดี เป็นเจตนาที่เป็นกุศลนะ เห็นบ่ บ่แม่นไปจ่มเอานะ จ่มดูๆ เขาก็ซังคือกันเด้เนาะ เขารำคาญนะ เพราะฉะนั้น การภาวนาบุญบ่ได้เสียเงินจักบาทนะ เบิ่งลมหายใจเด้อนะ ทานเจ้าของนี่บ่ได้เสียเงินจักบาทนะ ทานเอา ทานเนี่ย ทานลมหายใจเฮานี่มีสติ ฮู้เมือคิง ฮู้สึกโต มีสติอยู่ในลมหายใจเข้าออก จิตจะไม่ห่างจากฌาน เพิ่นว่า นี่ สมาธิอยู่หม่องนี้นะ อยู่หม่องลมหายใจนี่ล่ะ บ่ได้อยู่วัดอยู่วาดอก บ่ได้อยู่ภูอยู่เขาดอก อยู่ดังเฮาเนี่ย อยู่ภูดังเฮาเนี่ย ฮะ เอาให้ได้เด้อนะ เอาให้ได้ นอนเนี่ยก็ได้เด้อยาย บ่หาจะไปนั่งดอก นั่งมันปวดขานะ นอนเหยียดขาเบิ่งลมหายใจ นอนตะแคงก็ได้ ตะแคงซ้าย ตะแคงขวาก็ได้หมดแล้วล่ะ เอาหายใจอยู่ตลอดนะ คันบ่อยากนอนก็เอาเก้าอี้ เอาตั่ง มานอนเอนเบิ่งลมเข้าลมออก ให้มันเป็นนิสัย ให้มันเกิดขึ้นเคยชิน มันก็ไปได้เท่านั้นล่ะ นิพพานน่ะนะ มันบ่ได้อยู่หม่องอื่นเด้ อยู่ลมหายใจเข้าออกเนี่ย ศีลก็อยู่หม่องนี้ละ ฮะ มันจะไปขอให้หยัง เขาบ่เฮ็ดบาป มันก็มีเท่าตัวศีล แม่นบ่ มันขอมาปุ๊บ มันเฮ็ดบาป มันก็บ่มีหัว มันได้ศีล มันเป็นแนวนั้นเด้ ศีลน่ะนะ มื้อนี้หลวงตาก็มายามพี่ยามน้องนะ เนาะ มายามบ้านยามเมืองนะ มายามเฒ่า อิหยังก็ จรสัน กับนางตุ๊กตา แล้วก็พ่อแม่ เขาก็บ่อยากเว้าหลายดอกตุ๊กตานี่ เว้าแล้วมันตื่นโลด ก็ได้ พวกเขาก็ได้มา เห็นบ่ ได้มาเฮ็ดกุศลนำกัน เฮ็ดบุญนำกัน ย้อนเหตุ ย้อนเฒ่าจรสันกับครอบครัว เห็นบ่ มื้อนี้เว้าเสียงในฟิล์มได้ พยายามเว้าคักอยู่ เว้าภาษาเนี่ย หลวงตาเนี่ย ยากเวียกหลายนะ แต่ก็อยากมา ได้รับปากไว้แล้วนะ ก็เลยมานะ มาเยี่ยม ก็อยากมาอยู่เด้ บ่แม่นบ่อยากมา แต่ว่าหั้นยาก คันมา พันมาโดนแท้เด้บัดนี้นะ มื้อนี้มาฮอดพี่น้องเฮา ได้มาเยี่ยมมายาม มาเห็นหน้าเห็นตา มื้อเช้าไปบิณฑบาตเห็นแล้ว โอ้ย เกิดศรัทธาหลาย เกิดปีติยินดีชมเชยเนาะ คันผู้ใด แสดงว่านี่ก็เคยไปวัดบ่อน้ำพระอินทร์นั่น เห็นบ่ เคยไปเด้นี่ นั่งอยู่นี่ เห็นบ่ ไปอยู่เทิงภูแห้งๆ แล้งๆ ไปหาพระสิ้นคิด ให้สิ้นคิดคือว่าเฮาเด้อ ฮะ เบิ่ง ยังบ่ทันได้สิ้น มันบ่สิ้นแล้ว มันคิดเอา ฮะ ให้เบิ่งลม อย่าไปนำความคิด ให้เห็นความคิด บ่แม่นไปห้ามความคิดนะ เบิ่งลม มันสิแยกออกจากความคิดเด้ ดูลมเห็นจิต ดูความคิดเห็นธรรม เนี่ยนะ อยากเห็นธรรมะ ให้เบิ่งลม มันก็สิเบิ่งความคิดไปนำ มันสิสลับกันไปสลับกันมา โอ้ จักแม่นมันตั๋วเก่งเนาะ ความคิดนี่ จากแต่นอนตื่นขึ้น จักแม่นมันคิดหยังแน่ จนหลับไป ลางเทื่อมันคิดหลายจนบ่หลับก็มี จนจ่อยเบิด จักมันคิดแนวใด ปานไก่เตะไหมแม่ใหญ่ ยุ่งปานหยัง ความคิดนี่ เบิ่งมันดีๆ เด้อ อย่าไปคิดนำมัน ให้มันเบิ่งมันคิดนะ เฮาเป็นผู้เบิ่งมัน มันเป็นผู้คิดบ่เนี่ย เอาไปมา โอ้ย มันบ่แม่นกูคิดตั๋วเนี่ย มันคิดของมันเอง ตะกี้เพิ่นว่าเฮาคิด เบิ่งไปเบิ่งมา มันคิดเองเด้ บ่แม่นเฮาคิดเด้ แต่ว่าเฮาแยกออกตัวจากมันบ่ได้ พอเฮาแยกออกมา หลายเข้า ห่างออก ห่างออก เฮาก็สิเห็นมันคิดเกิดดับ เกิดดับ เกิดดับ เห็นบ่ โอ้ย กูโลด มึงตั๋วกูจักโดนแล้วตัวนี้ เพราะว่าได้บัดนี้ เนี่ย บ่ได้เห็นหยัง ได้เห็นความคิดนี่แหละ เห็นธรรมะ เพิ่นจั่งว่า ดูลมเห็นจิต ดูความคิดเห็นธรรม เห็นบ่ มีแต่ความคิดเนี่ย ภาษาบาลีเพิ่นเอิ้นสังขาร สังขารแปลว่าความคิดปรุงแต่ง ความคิดนี่แหละ คิดไปนะ มีแต่แนวสิดี มันทำบ่ดีจักอย่างนะ มันได้แต่คิดนะ คิดไปคิดมา บัดคิดอยากได้เด้บัดนี้ อยากได้นั่นอยากได้นี่ มันบ่พอเป็นเด้อ ความคิดน่ะนะ แม่นบ่ เฮาว่ามันบ่ได้ทุกข์ย้อนความบ่มีเด้ มันทุกข์ย้อนมันบ่พอ มันสมบ่เต็มเด้ อันหัวใจเฮาเนี่ย ฮะ อยากได้นั่นก็อยากได้นี่ เห็นบ่ ปากก็อยากกินแนวแซ่บๆ ดังก็อยากดมแนวหอมๆ กายก็อยากใส่ผ้างามๆ คอก็อยากใส่สร้อย หูก็อยากใส่ตุ้มหูบัดนี้ นิ้วก็อยากใส่แหวน มีแต่แนวอยากใส่ แล่นนำมันเลยนี่ เอ้ มันขนาดเด้ ฮะ เอาไปเอามามันกินแล้วก็ขี้คือเก่า ปวัตตมานัง เพิ่นว่า ฮะ ซ้ำกินขี้เจ้าของได้แม่ใหญ่ กินแล้วก็ลงไปมันก็เป็นผักเป็นหญ้า เห็นบ่ กลับมางัวควายกินก็เฮากิน งัวกินควายก็ ซ้ำกินขี้เจ้าของ พระพุทธเจ้าเพิ่นว่า ปวัตตมานัง หมุนเวียนอยู่จังซี่ละ เกิดมาตาย เกิดมาตายเล่นนะ เกิดละตาย เกิดละตาย จักแม่นจักภพจักชาติแล้ว อันมานั่งอยู่เนี่ย มันบ่บังเอิญดอก อาจสิพ้อกันมาบ่แม่นล้านเทื่อแล้วบ่ ล้านภพล้านชาติแล้วบ่ บ่มีอะไรบังเอิญในโลก เพิ่นว่า เห็นบ่ ย้อนว่ามีเหตุมีปัจจัยจั่งได้มาหากัน เห็นบ่ อย่าอยู่นำกันเนาะ เพราะฉะนั้นเฮาสิพากันสร้างคุณงามความดีนะ ให้มีแต่น้ำจิตน้ำใจต่อกันเนาะ พากันไปในทางที่งามที่ดีที่คองเนาะ